Piu plong tang ping vei pan, nhang na do kiu pang tu, tun ka tai, nai peng on yam chu nhang ka gia. Pa nhang kiu pang ka gia, yo ma cheng ting toi no le pai, bi ma hai ning ai le pai. Su chu sa pu hon pa nhang kiu pang vun tu ai chu nhang kum pu, ong hu chu, ma kun nham nai bam ka ni tei pan fat pong chu dung hang, sai nhan nhang chau, dung hang dai tai quen nhau, quen sim, quen dung lan nhang sim nhau nhang chau, si pa nhang na do kiu pang vun ma cheng ting toi no kiu le pai bi mai ning kap chon. Nai a noi rất là kiom, pa nhang ki sin nai sai nan thau, kiu pang nai dung lan kum pu mun nai kong na sen seng, pa nhang kiu pang bi a lai si, ting kum pu ma si kong lai kong, han kiu pang mun, kiu pang toi, kiu pang wan, han ting kum pu, pan kum pu mun mai ting. Tại vì le pai noi, so nhất pa nai a wan mun ning pai on chu yam chu nhang dang cheng tin, ong hu chu. Nai toi lung dai nai sen quen thok kiu pang ka gia, pan kum pu mun si sai mun, chu sang nan do, pan si sai mun, si nong sang ching lan bu dai bu chu. Vei pa nhang kiu pang tong, kiu pang wan. Yo ta nhai, niu nang pan nang kum pu mun, nang kong vei, chu nhang kum pu, bi chu sai meng, yam nai bam ka ni tei, pan da tu, yam ma chi gung tong, a tin, a pan dom yu. Vei chu pan sen ei chu nhang pa, tang, thau tau, thau mai, tu sâu yam chu nhang ka dang. Vei nai, kum pu mun, ma hop chu ting, kum pu mun, o chu ning, ya tau kiu nai kiu pang wan nhang kum pu mun hang na. Su chu sa pun pan nai dom, pan fat, klang a no ke pai ka tai, pan fat quên sen pa nhang ka sin. Ma chi kung sai nan, kut ning, hoi ning, pai ba lai mun. Nhưng mà pan fat nai, ti bap, ti leo, ti tai, pong nai gung di, dung doi, dung noi ta phang mun, tiu ma nai piau yam, ma nai nang nyin, yo a ban queng meng, vei yun, vei chong nhang chau, vei bom nhang chau. Si chu vun piu plong tang ping vei pan, hun pan pai tu do kong set mai, nai bam kan, si mai sen, yo ma chi sa quay yam, ma chi sa quay nong, nai bam kan, si di pa kung, nai noi tu, sung noi sai. Ka nang mun tu sin lei nai noi tu sung noi sai, ma chi sa quay nong. Ta tau, ai tu, ai sa quay nong, ai chu cha cho, ba gung tong, chu gung hung fa nhang, vun no tin, vun no nang, vun no tang, han chi sa quay nong. Nai dom nhang kon pan piu, o sai se ta doi sang ho, a no hau tau, chu nhang ku kian va, hau tau, kong ki tu nhang pu. Ki tu nhang pu, yam Luka sâu, sap gu yon, ta sap chu, pan nai keng sâu, pan ta doi koi, pan ta doi cha mang, pan ta doi song o, nai yam keng sâu, cha chu gung hung fa nhang va, nai nhang gai, jao ya, kon pan piu, oi chu ai, dang lai ai. Yam nai pan fat, ko yu fat, yu ya, klo to chu nhang gai, ya ting chu gung hung fa, Jisu nhang meng, to chu nhang gai, de dei chu nhang gai, chu nhang va, ya tai, kon pan piu, o thai toi song ho. Toi tau, yam sem nhang dai, ai tu cheng, yam lu nhang dai, nan yo ai tu cheng. Si kong sem nhang dai, nan te ma tu cheng, ma te ma tu gong, lu nhang kum pu, nan yo te ma gong. Yam nai pan fat keng sâu kong. Nan sim nhau sang yam sem nhang kum pu. Yo, va ta mun sung lo sim nhau sang, te tu kum pu lu. Nan nang ma te tu kum pu sem gong. Va tau nan sung lo mai te tu kum pu lu gong. Ai tu kum pu lu gong. Luka sâu sap gu yon ta sap chu. Keng sâu dang nai kong. Liu pan to yu. Pan tuyên bố chu nhang gai yu yo pan troi su klo chu. Pai chu si bu se nhang gung tong fa, tang jap gung so ni, va tau chu, va tau hung, kan nai, bi nai sa quay, kan chu mai, yo tang kon, tau set mai, va tau chu, va tau hung. Nai gung di, si mai chau tai, mai so tai. Mai ai hun tau lung nai, yo nai, ê mi nhang ê. Yo mai ai hun tau lung quai, yo ê mi nhang ê quai chu, nai bam ka ni tei. Châu le, bu sê tu châu mai sien tai, châu mai mai tai, nong mi nhang sam sai, châu mai tai nhang ton sa. Bu sê nhang meng, nai gung yam sam nai gung di, tin pan pe sing nhang, song gung di mun bung tong khong. Nai dung dang, ma chang tu châu mai mai tai. Si bu sê nhang meng tu châu mai mai tai, nong mi nhang sang. Nai dom bu sê nhang nê, na do kiu pang ka gia. Tu kiap vin dang tai. Tu kap kion pai on châu gung hung fa meng. Bu sê ting châu gung hung fa Jisu. Klo châu gung hung fa. Hun mây nhang sin dang ka tai. Pong lan, yam bu sê nhang nê no hoi tong kai gia. Ai sen seng, ai pei, jao bu sê, môi lan nan beng pe, châu mây nhang san gai san jao. Bu sê chọn nhau, chọn sim, ting Jisu meng sâu klo tu. Amen. Yam nai pan fat tâu, keng tâu, kong tâu, ki tu nhang kum pu. Ki tu nhang kum pu mun, bi dang lai ai. Yam nai pan fat têyet, pan ho têyet, ta têyet tiu châu. Phải têyet ba, kong tâu, ơ chu nhau săng, yăm kơmpâu yang châu. Nhau săng, kon nhau chăng, si ơ chu nông nhau, nông sim, sâu năn săng păn yang kơmpâu. Yăm nây ma chê kong kơmpâu lu, kơmpâu kian, yăm châu gung hùng phá wa phan. Hăn păn ăn tu ma nô tanh ung lu ti, phải tu ma nô tanh ung sâm ti. Ma chê đăng na. Yăm châu gung hùng phá yang kơdang. Mây ăn kơmpâu lu, kơmpâu kian, si mây ơ chu sim nâu săng, ê châu yang wa jao ai. Keng sâu bu ya kon păn pio ô sai toi, yăm nê đom nê sông u, toi tâu nhau săng, nhau chăng, nhau manh, ai tu kong kơmpâu sâm, wa tâu yô ai tu kong kơmpâu lu. Nây si koi a nô hâu tâu, hun păn mây mang tu phật, chăn châu yang ton sa, phải ong u châu yang môn, phải kơmpâu yang môn, yă nê bam ka ni tây. Yă phật nê môn đung, yă nê bam ka ni tây. Tu gai pai, tu ai sâu klo châu. Nhưng mà tâu bơ đi bơ đi sông u, yăn dung yang môn, yăn gai pai yang môn. Eo, môn nâm tâu đoi săng. Nây păn kăn cho keng sâu tai, cha mang tâu pă yang sin. Păn mang cha săng, kon chăng bi yăm toi ti. Chăng kon săng bi yăm toi ti, yăm pă yang meng kơ gia. Nai châu gung hùng phá yang gai, nê đom siu hun ya kon păn, mây phật. Yăm nê nô hâu tâu kong chăng yang châu, nhau chăng yang kơmpâu môn, têyet. Chăng si ma chu bung bin, ma bung bin, ma bung plăn. Yăm say sang, ma bung bin, ma bung plăn. Păn tu tơ lung chu nhây, sip tơ lung chu nhây, ơ chu hung cha, wa hung chu nhây. Yă yang meng, yô kon păn pio tơ năng năng. Yăm nê ni tây năng kong nai toi lan sân seng cô, hoặc toi lan kơmpâu môn, phải toi lan chăn châu yang ton sa, cáo tơ lung kơmpâu, phải yao tơ lung kơmpâu, eo păn ai. Têyet, yă yang sim nhau nhây đăng nây. Toi năng cáo kơmpâu păn ai, toi chăn păng ting ăn yă păn. Toi yang cáo ma nô kơmpâu păn ai. Yô vin đang tai, yă lô jao yang say kong. Ti yăm nê ni tây, năng phật toi lê lan, bất cứ mân toi lung. Cáo toi lung kơmpâu hôn păn ai, ơ chu nông chu nhau ai. Tại vì, têyet, toi chăn ting, tăp nhau ăn păn. Tơ nhây, toi ơ kiăm mang păn, mang cha păn, ai kơmpâu, tâu tâu, tâu mây, klun ju ma chăng klun. Nây hăng, păn tu sip yang kơmpâu, hăn ê bam ka ni tây, ơ chu nhau săng, ơ chu nhau chăng, yăm nây hăng keo. Vậy nây vin đang tai, yă kon păn pio ô sai toi, ơ chu nhau săng yăm châu gung hùng phá pai yang kơmpâu hôn păn, pio ô sai toi. Nây môn đung nê bam ka ni tây kong yă ma chê sân seng. Yă ma kon ai tơ lung kơmpâu. Nhưng mà châu kong yăm nê đom păn to keng sông lai. A tik kơmpâu sâm kung. Nai đung đi păn kung tu. Kơmpâu đe kut lê pai tong. Dô lê pai tong yang piao kung. Nhưng mà châu kong bu yă kon păn pio lai. Mây yang kơmpâu. Sâm yang kơmpâu mây nhau săng dô. Mây tâu kơmpâu lu mây sông la ai tu săng. Năng sâm yang kơmpâu sâm bi mây ai mây săng. Mây kơmpâu lu lo ai mây săng tu. Pê yô ô sai toi à. Nai đung đi păn mang sâm kơmpâu chăng. Nhưng mà châu kon yă, châu kon jao yă, châu yang wa, kon châu yang gai, nê đom jao yă kon păn pê yô ô sai toi. Ơ chu sâu tăng, ma bung bin, ma bung plăn. Tơ nhây, ơ chu kiom nhau, ơ chu nai nhau săng si, sang yam sin nhan yang châu, sang yam kơmpâu ai yang châu, sang yam kong yang va, sang yam nyin hăp yang châu. Nai si ơ chu ai sang yam păn chăn châu yang ton sa, bung tông kong, châu gung hùng phá phai ya kon păn pio ô sai toi, sien ya kon păn pio ô sai toi, ơ chu ai nan sang. Sang yam sin nhan. Sin nhan păn ơ chu sang dong. Vei châu gung hùng phá yang meng. Vei nai, nai mun dung nai dung lan khi pang tong. Păn yang lê pai tong nai mai. Nai dung di nai dung lan ta cho. Nan si kong sân seng a. Mai dâu nhan ni. Ya kong ô nhan ma chế ya dâu. Vei ya ma chế họp. Nai nọ kơmpâu. Nai nọ kơmpâu si ơ chu ning lo. Tu ký kon tu ký dâu nhan yang mun hun. Ma chế hun ya. Ma chế hun sân seng. Ơ chu hun thâu, vô đâm dâu nhan yang số, dâu nhan yang song. Vei nai, ơ chu sang yam nhan sin yang châu dăng. Pe yo sai toi ya họ yon keng sâu, châu bu ya. Nai kong, ya nai bam kan ni tây tao sét mai yang noi. Nai mun dung sẽ mai chu su ki tu yang bu, mai chu su ki tu yang meng. Tao nai noi ya phát chết tài. Tao nai noi ya phát chết tài. Nai mai kok yang sân seng, cha kian tai, nai ya kong sân seng a. Yam nai yang kia mun ke ya. Nai mun cha kian tai nai kong. Nan ơ chu song yang. Nan ơ chu ai nai hung, ai bu hung. A nai nhan. Yung nai hung, bu hung nai nhan. Để nên ơ chu yang kơmpâu. Cha kian neng hun. Kong ngoài sân seng. Kong ngoài sân seng cha kian tai nai. Nó hung họp chu bu đăng lai tâu. Nhau kon, têyet, nhau ơ chu ai nhang nhau, sâu klo châu hun, châu hun nhau, đăng lai nhau ơ chu tâu đăng va. Pay yo sai tôi à, ở chú vinh đảng tây màng kênh sâu, păn ma chế vây, mai chú su nhang mảnh nòng, anh nhan, anh xin nòng. Châu sien tai nòng ong u châu nhang mon ma pay set mai tôi nói, păn sẽ sâu yam châu gung hùng phá kơ đang, sâu yam Giê-tu Giê-su kơ đang, châu sâm nhang soi kon păn pay yo sai tôi nhang soi. Châu sẽ kong bu păn, ở chú te nhan xin năn kong, nòng năn nộp, yam păn, sâu klo châu nhang châu. Păn pay yo sai tôi nhang nói. Nhà con, nhà nhang ton kon. Nhà lo, ai mui à, toi xuân ton tiêm. Để nhà với yuông neng, hôn nhà chào. Vậy sáng lai, ta đúc kiểu nông nhàn. Toi này số. Păn chia một nông nhàn, đi mà đấy số. Căn păn nhang ý đi phá nhang nhàn, vẫn mà đấy số. Nhà con bu păn, này đuông đi, păn nông châu, păn dí số. Và pay su tu nhan, lo tu nhan tai và pay, và tiu kiao wa. Yo kon và tiu kiao nòng set ning, ở chu gi số, mang cha là nhà păn nòng tu balai. Yo bi hăn lo tu balai. Hôn păn dăng hai xuân kong, ô, nãy là nhà ya nòng hông ti, bi ya tu, lo tu phan. Hôn păn hai xuân. Nãy si vay sang lai. Vay hôn păn chào. Păn ở chú châu, ở chú đầu vay ai đăng nạ. Dăng hôn păn chào. Nếu păn mà ai đăng nạ ti, păn máy chào. Nãy con tóc xin nhàn nhàng châu. Xin nhàn nhàng châu sẽ ở chú nòng xiêm nhau sang dòng. Sẽ con mày hẳn tủ bà lái, mày máy tính toán, mày máy xuân con, mày tủ bà lái. Lâu dù mày nòng bà lái. Ai mà xác nhận đâu pay yo sai tôi. Mày xác nhận. Păn hò biến đổi cũng đông. Giả đã giao păn pay yo rất là hỏng dù. Dù nhà nói này, mà chăng lâu giống cứ vòng nhang gầy. Này quan tâm nên cứ vòng nhang gầy con này. Nhau cứ chăng hoang, con nên chọn béo. Này dân sấy cái nước mà nắng cái đang đi sấy, con dâu tung dậy, dâu bái, bị cáo nghiện. Ở chú hoang, lo nhang châu sẽ ở chú cáo ho nhang châu. Tại vì cáo ho, hẳn hãy bù tụi nhau sao chẳng cũng. Nhau nằm mà cáo ho, si đảng phán, mà chế păn nhang ji, păn nhang phá, môn păn ho. Lo nói vì đi, bù nhang sấy, ji còn phá môn ho sao. Mà nó mắn ông hổ, ho sao nhang châu. Si tao này dân sấy păn, à ji e phá nhang môn môi làn, tông mảnh du, môi làn pấy du, môi làn va chạm con của ngoài xã hội du, môi làn pung nhon păn ho. Này đi, păn tụi ji còn phá, ông hổ păn, sung păn, păn phải si kia nông nhông nông tiệm ho. Tại vì, nhà nói cả đảng của Tuấn Nhật giao păn phải vô luôn. Păn mang, này đi táo bình covid chết tài. Bác sĩ mà chỉ muốn bác sĩ đâu. Đồ bốt bác sĩ. Dù mại hàng mà chỉ muốn mại hàng chứ. Đồ bốt sẽ tăng muốn mại hàng. Nếu păn mà cun, păn mà si kia để vượt thắng chính cái păn nhang xin đó. Păn sẽ bè tao đồ bốt. Bè tao cái su sấy. Păn bè tao cái su sấy. Cho nên, păn phải châu đa vay. Nai đu ngang dễ dàng châu dong đa vay dong. Mưn tap tay, eo păn a chu ho, a chu ê, a chu ai. Si a chu sang. Nếu năng mà nai gây giảm ti, păn mê kun, păn mê chào đô. Tại vì păn nai đu đi, păn ai, ai, ai. Mà ai eo tu, ai eo tu, mà ai eo tu. Phải nai gây giảm, tâu nai sông ai, phải chu ai, mà ai phải chu pat. Đăng na, păn dang kun. Dù nếu hô mà họp chu ai, phải mà chu ai, nai dang tai hăng kun. Nếu năng mà nai gây giảm mà kun đô. A chu sang gây giảm si gung hùng giặc tai. Toi tâu ai gây giảm ai, và tâu hana tông manh yang môn. Và tâu mà ai gây giảm ai, và tâu mê hana tông manh yang môn. Nhau đồng sầu có môn tập nhang gây tai, bị công giá bị do. A chu diễn liên păn, kơ đang chung du là chỉ định châu, để hân păn su nói su dạy. A chu sang. Nhà nói con tháo điện thoại. Điện thoại này y minh dù. A minh hãy cúm păn, a minh dù hãy phang păn, coi dang coi lâu. Dạ con dù nên một nơi đó dạ cũng nhặt tháo cũng. Dâm nai, a chu nhau sang nhằm công bố ai. Nai môn đu nghe nai bam cả nít tây. Cũng, ai tu, ai nông cũng. Nhưng mà nhau mà sang nhằm công bố ai. Nhau mà sang tháo nên thì nhằm công bố châu. Nhưng mà châu bu ya khấn păn pay yo sai toi, a chu năng lai. A chu nhau sang nhằm công bố tiếp. Công bố si hong dong nai bam cả nít tây. Nai môn nai đu ngang, vay păn soi môn dô nai đu ngang nai bam cả nít tây. Păn mà ho. Si păn căn dăn neng ai và dong châu. Nai si soi, nhang con tay tăng kơ đang đi tai. Hôn bam môn, mà con ho, bu hông, con mũi làn. Ôi chóp dễ neng, dạp vào hàng châu neng. Hôn păn chu, Satan nhang sang cái da. Nai păn pay yo sai toi, ôi chu theo tìm, tăng cái châu. Ta sám kinh sâu con ta lùng, nhau sang dâm sâu, sang dâm sâu thăng nhang tên. Văn mà tu bung bin nai phan, bung bin nai phan. Ôi ai eo tu, mà ai eo tu. Nhau a chu sang dâm sâu thăng, sâu thăng mà phan. Si a chu nhau sang, a chu pay tu păn nhang công bố, pay tu păn nhang châu. Yu a tich sắm, nhưng mà păn pay tu con, nai si châu cao hơn ya châu. Châu mũi đi dõi theo màng theo, ya nhang công bố châu. Nếu ya năng sẵn sàng neng ê châu nhang và châu, pung nhau pung xem ê châu nhang và châu. Tao siết mày, châu sẽ con bu ya con, mày si và tao, thiêm nhau sang nhang công bố. Thiêm nhau sang nhang công bố. A tich đốc công bố sắm mạo, mày tê tu thăng thái con. Mày si và tao nhau sang nhang môn. Dô ta nhai kinh thấu yam nai con lai. Nhau ngò tao châu gung hùng phá nhang và. Công bố nhang môn, a chu nhau, nai nhau ngò gắt tao châu nhang và. Vì nhau gắt tao châu nhang và, dang ta dùng tu nhang mang, dùng tu năn, phiến tu năn, phiến chào. Cái năng Timôthê kinh thấu con. Sấy mày pay tu, chêng tu nhang và tăng sắm và đi đã piến mày sẵn tông manh nhang môn. Piến mày sẵn môn ong nhang môn chào nhang môn. Tăng môn ong nhang môn sẵn môn chào nhang môn. Chỉ chêng tu nhang và cũng, hẳn piến tu mày chào cũng. Chêng tu nhang và, hãy piến tu mày chào. Nai đom nai ta dô lo lau thầy pan nhang Kiều Pang. Thì ý nghĩa phá lau. Nai đi mà chêng thấu nai, thì ở tàng thì có thể thấu nai. Năng tin sắm du. Xã, còn cộng hòa xã hội. Và đi, và yuan mà nó sống hô nằm trong thiệp châu. A tao môn hô môn. A tao môn liêu mạnh môn. Nhưng mà khi tiếp nhận Chúa Giêsu là piến và ta dô sẵn môn gong môn. Nai đi năn môi nói chả chăn nai ya con sân sén à. Hôn ya ho kinh sâu. Ở chút lo ở chuông kinh sâu hôn ya ho môi nói chả chăn ya. Hôn ya pay cảm nhận tụ con. Châu gung hùng phá. Xin lũ trong một ta châu. Piến môn hồ cho sang môn gong. Vậy nãy kinh sâu nhang và. Ở chung ngô dặm kinh sâu nhang và. Nếp sạch châu nhang và. Đồ ta nhai ở chung kióm nhau. Nếp sạch châu. Ở chung kióm nhau môi nói nếp sạch châu, bật phật đấy bàm cả nít tay mùn gầy gói châu nên cố, si bắn si ở chung nếp sạch châu. Ở chung môi nói nếp sạch châu, dặm châu nhang cả đảng. Bật mạng kinh số này con tôi tàu, ai tụ nhau tranh, tăng tông mạnh nhang bố, và tàu tụ châu bài quân đã nhang béo mồn. Ấy môi sang hô, chó giật sóng còn bổ nhang, còn bổ nhang phần, yin nhin hốc. Hôn năn thì châu lau thấu phật, nê tao còn bổ môn, ai tụ tranh. Bổ, với tao còn bổ môn, sẵn nôm nhà cô. Dòng này, Mathai số nhì, tây yon, tây 15, ning tây 16. Và tâu khum pô mun, nhâu chanh nhang khum pô mun, nai tông mang nhang khum pô mun, châu ơi pai hô năn tê hông thì tiêm, tê lâm piao mun tiêm, tăng năn tê atik độc, man tê tu gong, châu pai hô năn hông thì tiêm. Tâu vừa nói châu lau phật, và tâu khum pô mun nhâu sang nhâu chanh gong, châu jang hô năn nôm nhà quan que, con châu yang. Nai keng sâu bu yak khăn pan pio sai toi. Nhà nói này tuân. Giờ nên thầy đúng là Kiều Pang. Và đâm Kiều Pang giáp đảng với nhang Kiều Pang. Ninh tâu và pan thế này, Kiều Pang cái gã nào đó, Kiều Pang cái gã pan mà xét cùng ngoài. Pan lại đến cùng ngoài, si đòn quay pan nhang này. Mà chế đâu phải dấu sai tội. Mun di quan, này cấp chon sang quan, sang quan, môi mun cấp chon cầu nguyện con chủ. Năn si cấp chon nhà na khong, nêu cấp chon cầu nguyện, bi cầu nguyện tơ luông châu. Năn si khong, bu cấp, bu nhang bu di quan mai, ai tơ luông khum pô bu cấp chon, hô keng sâu, cấp chon sâu, có châu hồn Kiều Pang nhang khum pô pia nhang mun. Pei khum ja, pei yo châu, yo na tơ luông đây năn si, và quan cầu nguyện đang qua nhang mun. Nai si, a hùng châu pan họp chu họp, họp chu ê. Nai đung đi pan cứ khong ya mai, ai nai hung ya mai, ai hung. Nhưng mà pan xét cùng ngoài ninh, pan tê mun nhang Kiều Pang đang. Họ, năn si chom nhâu chăng. Thì nip sat châu chăng. Dô mang si nhang Kiều Pang sen lu chăng. Mùi nói nai mun cấp chon tai, mùi nói nai mun cấp chon tai. Năn si sim nhâu mà tui pong, năn si khong, nai đung đi cấp chon si nhang mun di quan cấp chon, ai cơ sâu có châu nai đung đi si pong chu, nai hang và hang châu ta quen nhâu. Nai đung đi, à ban đòn nhâu. Si châu vẫn dìu dắt năn si tu tháo tổng tháo mai. Thì vẫn nhâu sang tháo tổng tháo mai. Tại dấu sai tội. Pan chắn châu nhang tỏn xa. Pan nhang đầu tiên, pan ai nhang khum pô nhang mun. Pan ai Kiều Pang cái gã này cấp chon để sâu có châu chang. Cấp chon để sâu có châu vây khum pô mun, vây cái xin nhang mun, vây pan nhang sâu gắng chang. Nai chang. Pan đa ninh so chu đung ba sau yam chu phạt. Ni đi khong thâu. Năng ya khong bu pan pio sai toi. Nai toi tâu, năng khong toi tâu quản hạ lệnh khong. Pan nhang na đo Kiều Pang. Nông quỹ cặp chuan ai ghé pai cô, chắc chắn, muốn nói lấy pai nhau khăn te. So làn min chong, ninh ai ghé pai. So làn chong, pio sai toi à. Pan nai chả thiêm nhau sang nhâm tín này. Thiêm nhau sang nhâm tín. Châu khong bu ya khom pan, chu nong thiêm nhau sang. Yo, pan phạt nai Covid nang cháo tai. Đung đói, đung yuk Kiều Pang, mà chỉ khong khom pô, mà chỉ chắn châu yuk tỏn xa, gin khom pô mon, quanh cái pai tong, mà ninh ai cái pai. Pan nai chả thiêm nhau sang nhâm tín này. Thiêm nhau sang nhâm tín si. Sống tay vầy, sẵn tay vầy châu. Mà chăn tay tháo để thiếu châu châu. Nhâm tín này. Vầy nai châu nhang và nhắc nhắc khăn pan pio sai toi. Ơ chu thiêm nhau sang. Ta nhai pan ho. Mà nâm si pan nhang meng. Ta yo sai toi, ơ chu sang. Mà nâm si pan nhang meng vầy châu. Pan mang Ukraine con Nga ti bập, ni đi na song hu. Nhưng mà nai heng tô mon đã ja wa neng lăn châu nhang cô kian wa, mùi nói tan keng sâu hồn wa nâm mon tiếu mem yam wa đi đung hôm kri. Lăn châu nhang cô kian wa yam wa nâm đung hôm kri. Nai si mà si pan nhang meng. Vầy châu nhang khom pô. Ta yo sai toi. Toi đi pan si tu wa nâm mai. Châu si pan nhang châu, châu si lu qua ya pan nhang meng. Wa tâu yang sẵn sẵn vầy nai nhang meng. Mà thiệt meng vầy châu. Ya khon pan pio sai toi. Ơ chu sang châu nhang và cháo ya pan, khon pan. Ta yat, mà thiệt meng vầy châu này. Mà thiệt pan nhang meng vầy châu nhang khom pô. Quanh pan nhang sang u, ninh vầy châu nhang khom pô ti yat mát đang yam pan nhang meng cái cha. Nai si châu bu ya khon pan pio sai toi. Thiêm nhau sang nhang mon si đăng na pio sai toi. Thiêm nhau sang nhang mon si na. Quanh pan nhang sông u, quanh pan nhang khom pô, vầy siến cho châu nhang khom pô, yam ti yat mát ti yat phan đang. Keng sâu khong, quanh tu pam kan nhang châu, pung ting nhau hồn châu, mà thiệt pan nhang meng vầy kiều pang. Kiều pang pong chu đài na sông u, pan khom pô mon, yam toi ti. Pan chắn châu nhang tỏn xa, yam toi ti. Nai đung la kiêu pang pong chu đài. Kueng ghi lê pai tong ma ning ai. Jô, iêu kưm pô mưn. Ma tâu. Nai Kinh Sô kong bu yak khan păn pơ yô sai toi ni. Păn kưm ja. Yơ nai bam kan chu tay nhang châu. Nhưng mà păn ma kưm ja sâu yăm dăng cheng gung gung. Phá nhang kơdang. Yăm ba thâu dăng soi nhang ngôi kơdang. Păn ma kưm ja tâu ba. Ơ chu vin dang lau. Để đó châu nhang va bu yak khan păn pơ yô sai toi. Tơ yat ma thiet pơ nhang meng. Vay châu nhang kưm pô. Kueng tu pơ nhang sang u, kueng tu nai bam kan nhang châu, pung nhau du hôn châu, yô ma siet meng vay pơ nhang châu pang kha ja. Nai si châu siên ta nhang mưn, tap ta nhang mưn, jat kong păn mưn va kong nai, jat kong, mui nai kong nhang châu, mei ma phăt, tong sin ai, mân mân chăn du pơ yô sai toi. Mei ăn kong tu tâng lai kong, và nai leng tâng lai sang. Ma phăt ma nhang kưm pô sat. Ma cheng kong tu mei ai nhang kưm pô. Ơ chu phăt ma nhang kưm pô sat đa. Kinh Sô kong bu yak khan păn pơ yô. Ơ chu mang piêu hăn pê tu yang. Mang phăt piêu yang pê tu yang dăng lai. Pơ nhang kiêu pang kơ cha. Chăn châu nhang ton sa yô tơ năng nhang. Tơ sam, thêng tu môi hùng châu nan nhang châu. Thêng tu yăm nai ni tây. Păn phăt ni bam kan ni tây. Chăn châu nhang mưn. Ơ ngu châu nhang mưn. Ai kưm pô pia nhang mưn. Nai đung ngang tây chu găm nan thi dong. Nai ban. Tê phăn kiêu pang ma pê sa nhang. Nhưng mà cuối cùng kiêu pang vin kơdang ăn. Chu jan ăn, jô ma, kong chăm ma, jô lòng ta luông châu, kiêu pang mưn, nông dâu nông, môi hàng ô ăn. Nhưng mà châu bu yak khan păn pơ yô sai toi, chung lai. Ơ chu thêng tu châu. Nai nói yăm ba chế tổng đài. Yơ kong ma đăm tổng đài sẵn sàng bin yăm Yôn gay yăm ba. Yơ kong nai. Nai nói păn sâu yăm nai tổng đài. Si ma lai kăt mưn hăng ma pê sa păn mưn phăt păn. Nai a ban chăn châu, a ban ma chăn châu. Ma chăn châu hông ti chăn châu tim. Yăm ba si nai mưn than păn. Yô nai mưn chăm păn. Yô nai mưn ma păn. Si ơ chu sang. Pơ nhang va kong, mưn hăn ma kơ chô ăn pơ nhang sim nhau. Mưn hăn chăm kơ chô pơ nhang sim nhau. Păn ơ chu tĭng sâu châu năng va tâu chăm păn, păn ơ chu tĭng sâu kong, vay mày đã mung yơ nhang va châu, mày dăng tai chăm. Mày năng mung yơ nhang va mày chăm yơ nhang va chê mày. Ơ chu sang dăng na. Kơ hôn ta chu pơ nhang sim nhau, mưn pơ nhang sim nhau, bi păn tui châu. Vay păn sâu, vân tin, vân sông vô va, yăm ba giăng nhang tin. Mãi sip mưn nhang va, ăn pơ nhang nhau. Măn hăn kong lai kong, ai năng păn nong nong. Pơ nhang kong pô ai vay tơ lung. Ơ chu yôn, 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 hôn mưn nong păn nong nong kơ. Yơ yang bu va lam, yăm wa tổng đài, yăm thêng, ai kong pô yăm ma tổng đài. Năng kơ kong ja kơ nhau văng. Ơ chu sang pơ nhang kong pô đa sang chu. Năng phăt tơ lăn ma păn, tơ lăn chăm păn. Si pơ nhang kong pô đa lăn chu nhang kô kian va hôn đa môn tu mung chu. Năng nhang mung chu, năng nhang sang tai kiam. Nai păn chu tĭng sâu chu. Kơdang đi păn ma cheng chăn châu đi, vin sông hô, vin đang ta nhai păn. Đô mày pê đấy. Mưn kong châu nhang manh, rất là, ma gin châu nhang mưn, rất là mưn. Mưn nhau chăng. Nhưng mà nên hỏi păn, ơ chu song châu mưn. Ơ chu song châu mưn. Châu mưn đang châu. Nên hỏi păn ăn mưn đang ma năng lai. Păn mang chu su sẽ nô cao, nô cao. Yăm nai Kinh Sô kong toi tâu kung nhảy căn nai nhang. Dâu căn nai nhang meng. Si chu si. Si toi tâu vay ya. Yô vay kô căn kueng meng. Va tâu sang tu nai nhang meng lê. Ma kô sâu ta pit yôn. Sam chăm ngâu yôn, sam chăm ngâu châu. Toi tâu kung nhảy căn nai nhang meng, va tâu hăn chu kueng nai nhang meng. Đăng na toi tâu ma num si nai nhang meng, va tâu hăn tê gong nai nhang meng, tâu sa quay. Toi tâu, ơi sang ya, ai kong pô, ơi chu liệt sân ya ning, ya yăm toi ti, kong pô mưn, yô ơi chu kăn ya yăm phá. Yô ya nhang phá, dăng tai pô năn, phải nin năn pô năn. Châu Yêsu, châu nhang phá, jao ya kăn păn pơ yô sai tai. Toi tâu vay căn tê gong nai nhang meng. Va tâu dăng si thây ni ñang meng lê. Tơtao ma vay, ma thây ni ñang meng, vay ñang kơmpôl, ai ñang thây thây, wa tao ñang te kong ni ñang meng. Châu bu ya, păn mông ni yam kinh số, ñang wa hơi nghịch lý. Nhưng mà châu kong bu ya khan păn pơ yo sai toi. Nó là sẵn nhăng. Nai đung đi păn kung te pơ ñang meng kung. Toi lu hung păn tăn kung. Kơnang kơnang chai ña kong đây. Song a tik jăng. Ya kong ya song na dong jăng nong a châu ñang kơmpôl. Ning klo mai kok sen sen. Ñang ñang. Mai chu su ñang bu. Păn ma ai nang na. Kơmpôl mun nau sang nang mun ma họp châu nang na. A chu klo châu kueng soi kueng hung ya khan păn pơ yo sai toi. Ơ chu klo châu. Tơ lung sẵn nhăng. Nong ơ châu nhăng kơmpôl. Păn kơ jat bu hung họp nhăng. Nhưng mà kinh tế nhìn họp nhăng châu. Mà chứ châu nhăng kơmpôl. Nai vay păn kung. Vay păn kung. Ơ chu vay păn kung. Cuối cùng păn quanh mẹ. Chê mà. Đừng mai Chúa Giêsu nhăng bu. Mai. Châu Giêsu chu châu chu đu vay. Ơ chu mă tiệt Chúa Giêsu nhăng mẹ. Mă tiệt vay Chúa Giêsu đuôn Chúa nhăng ku chân vạ. Ai châu nhăng kơmpôl. Tôi tao tep nhăng meng. Và tao kang chu si meng. Tôi tao mă si nhăng meng. Mă kôm ja nhăng meng. Vay châu nhăng kơmpôl. Và tao hăn tu sa quay nhăng meng. Hăn te kong nhăng meng. Châu kong bu ya khan păn pơ yo sai tôi mă. Liêu păn mang tơ sam. Nai nhong sang châu. Kơmpôl nhăng mun, ơ chu nai nhong sang châu. Mă si ni nhăng meng, vay kiêu pang mun, vay kăn pet lan, vay mun ma thanh châu, thanh đu vay. Nhưng mà tiệt mai, ơ chu nai nhong sang châu. Tơ mun mă sang châu, mai ai họp châu nhăng nhong. Ơ chu sang châu đang. Tơ yat, kiom nhong sang châu. Kiom nhong sang châu, kơnang kơnang chai kong lei păn mang phạt bu nhăng kiêu pang jap đang. Nai sang quan mun di quan. Kơnang đi cấp chuan, ai đa phải cấp chuan tơ leo nai di, thì coi tai, cấp chuan ning, sâu klo châu. Mun di, kơnang mun di quan nhăng pei. Năn si cấp chuan tai yo, tơ sắp lan, nhi sắp lan, si chuan, si sien mọ lan pei, yam si nhăng kiêu pang kơ ja, si nhăng quan kơ ja. Nong ai kơmpôl pai hôn mê lê hăn, nê lan ai nê hung kơmpôl. Yam mă kiêu pang kơ ja, năn si nai tong meng jong, uay si sang châu. Pơnhăng na đô kiêu pang na cheng. Pơnhăng na cheng. Mă nai, păn so jong. Păn kung nai nê ban kan ni têng châu kung. Đô, tơ nhai, kêng số còn lại. Song châu nhăng sa ba yang. Wa châu nhăng sa ba yang mă chê hê yo. Nó sập nêng cha, wa sập đăng cha, tỉ như wa sập đăng cha. Chu mun bập, chu mun tút jan ăn, chu mun tọt tông têng mă chê sập đăng cha. Song chu su nhăng sa ba yang. Châu đa vay chăng. Si ơ chu sang. Kơnang châu păn ho yo. Tơ tao mă si tơ nhăng meng. Quanh nêng nhăng meng. Wa tao jang sẵn tu su quay nhăng meng. Wa tao hăn tu su quay nhăng meng. Yam châu nhăng kơ cha. Pơ yo sai tôi a. Nai đung di păn a châu nhăng kơmpôl yam nai nit tây. Păn lai đing mun sang mă chê đô. Păn lai đing nai hung hung châu mă chê đô. Nai mun đung yam nai nit tây chăn châu tan thì pin nhau lòng. Ya sang thao. Ya đa hao đa ngim. A châu nhăng kơmpôl tu nhi sập đung nhăng nai. Mŭk jăp. Tông sam kiêu pang. Vì đi mă chum pêng nhăn. Phật tơ châu, Phật tơ đơ vay. Mŭ nhà trọ may hŭn. Nhà trọ sống hŭn. Nhà trọ nãy vá hŭn. Có đảng nó thì pin nhau lòng. Thì con chăn châu tụi này hôn, tụi hôn thì chăn chăn châu. Dạ đã tắng vá bài học, tao nhăng xuông máu con nhăng sim tao. Dạ nó muốn nhau muốn sim mãi này. Bạn hòa liền nên thì, bạn sang dính vật chất nên thì. Nhưng mà cuối cùng, vĩnh đảng ta thì nhăng sim chắn tới luôn. Thì nhăng sim chắn mày, sim chắn sống, sim chắn nhàn sim, sim chắn tung nhìn nhăng châu. Phải dô sai toi ạ, phan đã lòng, dạ đã lòng. Dạ đã hào đã nhiễm cầu nguyện, nhiễm sói con châu. Dạ đã tá nhăng chữ ý lòng. Tăng vá bài học còn dạ sương máu tao này đi, nó sống khu này. Nhà nói này, thì nhăng chiếu băng nai ti lèo, nai ti jeng gọi điện thoại. Dạ gấp điện thoại du. Dạ quay vá cầu nguyện, nhăng mới vặm tui, dạ vặm ní ní. Đúng chỗ đã giao dạ. Nhưng mà nai đung đi, quá muộn nhau muộn sim mang Phật phải dô nhang châu. Halen phải dô quá mốc dông. Nai đung đi, ya đã soi, sai sót còn châu. Klô châu sang quanh nhang soi. Để hôn ya bài học sau này, nếu ta tao chắn châu nhang toàn xá, mà dôn neng lòng. Hôn nê sim chắn, mà đô neng lòng châu. Phải dô sai toi. Sang châu nhang muộn. Si săn du nhau sang. Dăm châu nhang kơ đang. Phan Phật châu Giêsu tay và chế sắp đằng cha. Chúa Giêsu nhang pu sam dô chết tại. Mai ya con phan phải dô sai toi. Dăm man nhang pu đi, dăm soi nhang châu chết tại. Ta dân phan mà châu canh man, mà châu ai soi nhang nọ. Nai muộn đung chắn châu. Vốn là nắng cũng sảm đô lệ. Chắn châu vây tụi chắn gùm con. Chắn châu vây một châu em an. Chắn châu một châu neng pai thấy muộn. Mà cũng. Nhưng mà mà chừng pê sang châu đâu. Có châu sang. Phaolô ở tàu hùng phá. Năng châu klô châu con. Dĩ nhưng mày vẩm. Giờ phê nhang châu. Đã dô. Dạ. Tùng dăm neng tùng dăm đòn châu. Châu và mày thăng lái ná lòng mà chừng tàu nhang phải. Giờ nhím nhang xinh. Thăng lái kơ ná lòng mà chừng tàu dài. Phan neng lo châu, phan neng sau châu, phan đã thảo chèn. Nhưng nai muộn đung nai ní tây. Vậy tiếu lo nai bang cả nhang quan quẻ đã hảo. Nhưng mà mà chừng nó mắn, viên đảng lo lo châu bị hao nhang châu nhang kơ đang. Dạ con phan phải dô sai toi. Và châu mang là phải dòng sim chắn. Ta sắm, nai nhau thành tụi châu. Ta xây, song châu thành muộn. Và châu song châu thành muộn. Châu Giêsu nó cao cao đang châu. Phan châu thành muộn. Châu thành châu. Châu thành đối với. Mà lao yong tao Chúa Giêsu cô. Phan, Chúa Giêsu sang phít răng nhang sip cô. Phan sang ở bài trưởng. Chúa Giêsu nhang mùi nặc bầm mày. Mùi nặc sam. Mày cắn nhún thành châu thành muộn. Thành đối với. Với bù song gùm đi muộn. Dạ con phan phải dô sai toi lo ở chú song đám. Mà bà dụ con, ở chú con Chúa Giêsu đám sắp đằng cha. Năng con phan mà chiêu châu, mà chiêu đối với ở tháng. Phan mái tủ sao quay nhang mèng đô phải dô sai toi ạ. Toi lu hùng nhầm ní ní tây phải lo này nó cha hẳn căn trục láo. Phan phải chú sẽ cha thành châu thành đối với. Kinh số còn lại. Ở chú nòng du nhòng, nòng du chú ý, nòng du tông manh, nòng du kia, sẵn châu gung hùng. Mà cô số sập nhảy yuan sàn sập châu. Nòng du nhòng, nòng du chú ý, nòng du tông manh, nòng du kia, sẵn mấy nhàng châu gung hùng. Ta đi phan nang sang châu, phan nang ai kâm châu yang kâm pô mơ năm châu, mơ năm đa vay. Phan yang sang, phan yang châu kong, ô châu phai, ya ne hung kâm pô, hung kâm pô. Phan yang sang, phan yang tiu te lo châu kong châu a mai, đa sien ya nong ane hung kâm pô. Phan tiu te lo châu. Phan ma nyok ko châu phai, hăng phan toi lo hung kâm pô, ni ni te. Ta đi phan sang châu. Châu bu ya khan phan, nong ju nhau a. Nong ju chi i, nong ju tông manh, nong ju kia sang châu. Ở chú sẽ kia sang châu. Liu ta sai phan mang, chăm lo châu. Ở chú chăm lo châu, ta yat, lo châu yam ta yat, mà tại sao ta ngu yuan sam sep sang châu. Nong sen qua nhau đâm, ở chú nong châu yam ta yat mát đàng. Yam nai bam kan ni tây, ở chú lo châu yam ta yat mát đàng. Châu nhang kâm pô môn, ong u châu nhang môn, ở chú sang môn. Ở chú nong châu ta yat mát đàng. Ta nhảy kinh số còn lại, dẹn cho tính toàn quốc nhang. Chứng nhảy. Dẹn cho sa quay máy hộ nhang tánh. Nai si châu nhang kâm pô môn. Môn phat phan phat nai bam kan ni tây chê mà. Môn ti dẹn nê nô kôk, khan nô kôk ti dẹn, vay ti dẹn nô ta lu. Dẹn ni, dẹn nai bam kan ni tây, dẹn ni hộ nhang châu. Yo, thon ni nhang payô sai toi a. Nho nang to kinh số nhang môn nho phat jing jang. Ni nhang ma chang nê môn dôn kơ yang khu chân ba hong, ma chang nê môn set hong. Ya đa, tu si hai quyết. Chăm châu nhang ton sa ti jeng nhang châu yut dung vu vẹt châu. Aban ti jeng jang tây. Aban ti jeng jing tây. Aban ti jeng văng. Aban ti jeng nhang. Payô sai toi. Kei thâu bu ya kon pan payô sai toi. Nai si ji hầu. Ji hầu tui tu thâu set mai nhang noi thâu. Keng seo tim tay ko. Mun nhang tim nhau năm ju châu wa fan. Mưa tàu o chu jeng cho nai bam kan ni tây cũng. Cũng jeng cho nai bam kan hai quái hô hô nhang cũng. Ti ma jeng cho tin tòng ko. Ya kon pan payô sai toi ma chi đăng na. O chu jeng cho wa tin tòng ko. O chu kong bu châu châu a ya nai meng nai. Ya sang nai. Ya nai si sang nai ni tây klo châu mai nong ya. Klo châu mai nong ya, ya sung yi nhang meng hon châu. Jeng cho tin tòng ko yang chu nhai. Jeng cho tin tòng ko yang tanh. Ban che thực quay nhang. Nai bam kan ni tây hai quái đi. Ma che thực quay nhang ni tây wa. Mai hăn nai kia nai nhau. Chấm tu thăng lái giọng. Nai lãnh nai quen chấm tu thăng lái giọng. Thông nói đặt du mà nhầm pu. Solomon hùng, con mũi hùng, cũng, cũng nai bam kan ni tây che ma. Mũi hùng cũng đi. Tàu set mai ya jam ma, từng jam tàu set si nai sông hô châu. Nai bam kan ni tây, mũi hàng quái nhang châu. Ma che ya nhang. Ma che ya nhang. Solomon hùng con. Payô a. O sai toi a. Ya kon pan nai meng sang. Sien to tal hung yam ya kon pan kan sien. Man sien ti leo, sien ti jeng. Sien ning tâu koi, yam ya kon pan sien. Sien tin tòng cuộc, sien sẵn, châu sien sẵn mun, yam ya kon mai kan sien. Nai đung đi pan phạt nai bam kan ni tây. Mun ai nhang đài, mun ai nhang châu pan num mun nhau, mun siem nhau. Si vân yu sông hu pan a chu ma man. Ma man si cha tong si. Ma man nen si. Jeng vei. A chu sang chu su kong vei sap tang cha tết si ma no sông hu chu su kong lai. Chu su kong. Klo kung hu fa queng soi hon ni nam mun. Tay ya nhang mun. Vei nan ti ma pei nhan. Klo châu mai queng thoi queng hon na si. Châu Yêsu yang tết si. Ya kon pan payô sai toi lo tenang nhan. A chu thâu vdi na sông hu pan lo chap ya tin tòng ko vdi sông hu. Ngkoi tu jat kon. Klo châu mai queng payô yang soi. Vei chu sâu yam châu yang kadang ya mai sang payô queng soi chu. Klo châu mai queng klo queng na ti. Dô klo châu mai lo sang ya, ya hai queng soi queng hon payô. Ya ma châu payô yang soi, yam nhang meng ka cha. Hon ya nai châu mai yang no nhau no sang ku. Yam nhang meng ka cha. Payô o sai toi. Man ten châu yang ton sa. Ta sam, o chu chăm lo châu. Kon nan yang kia, mui di yam nhang kadang, yam te nhai ton toi so. Chabu. Chabiat châu. Chăm lo châu dang. Vei chu, ni hung nai bam kan ni tây pan sai. Si châu, pan lo châu, pan vei châu. Vei nhang châu nhang sẵn. Châu sẽ bên pet hung châu hon pan. Lu quay, kong quay tăng pan sai bu hung. Ôi chu nai vân nhau queng soi đàng. Ôi chu nai vân nhau sẵn châu đàng. Chắc chắn tiền con châu châu sẵn ni ni tây. Châu sẽ biển quái quái, công quái, tăng này xí nhặng vào hung, xí nhặng vào ti jăng, xí nhặng vào ti jin, xí nhặng vào ti vậm, xí nhặng vào ti công pau, sai quái. Nhưng mà đã đúng đi, pan ba môn nhân mà phát, mang mà phát. Pan cứ mang con ô ngân tinh giảng cho nên ti hiền, nên ti hẳn chia hiền nhăng. Nhung pan ma nhai tơ châu kong châu đã bên sẵn ju. Vei ya si thok mu châu phan, ya yam châu phan, vei ya yam sẵn châu phan. Châu bên, ne tơ mun ma ya, leo ya si châu bên, pet tiu châu, pet hung kum pau, pet hung châu nhai, kau kong quay tăng ya thấy hung. Tơ tao năng ninh ấy châu nhang va, châu sẽ bên na. Payô o thầy toi, ma nong sao, ma nong vang. Kadang di, ya kong atik chinh chiến hon tan payô mu. Kadang di, ya ong ho sâu vdi ne sông hu ma ne man. Ta tao ong hu ya. Vei đừng nói ya nhang no phi đây, kon nhang thim nhau mui di no nhảy plan vĩnh đẳng. Ma nang kadang di châu. Ya mui di kong, tao ya nhang sei sei. Liăng phần sấy dô. Mân măn săng ya, mân măn ủng hộ ya. Để săng a tĭk. Hò sâu nhang châu. Thì tao sẽ sấy. Sấy phát nền ngục dòng con ya. Môn quen sâu. Đúng nhang thím nhau nhảy. Mười hàng sẽ mà măn. Xếp tải ấy nhang thím nhau nhảy chú. Nê đi, xếp tải ấy chú. Nhang mê ngăn nhà tu phát. Năng păn năng nhảy vô hông cống. Yà di phái là mô hôn hò sâu. Dù yà là mô hò sâu. Yà nhang sấy mô cún hò sâu đâu. Năng lô mà mặn, xếp tải ấy pên nhang mô năng thím nhau nhảy thách thách. Năng xếp tải ấy chú. Vậy nê păn phải dô sai toi. Păn năng sẵn chú, vô năng nhau vô năng thím. Năng sẽ mà mặn, xếp phiếu tải. Sẵn ấy, sẵn chú vô năng phiếu vô năng nhau, vô năng thím. Păn năng cống, mà sẵn chú. Vì sẵn nê bảng cán nê tây nhang châu, năng sẽ mà mặn sẵn ấy, nê bảng cán nê tây. Lòng nhang châu sẽ tải bóng lăn nhang pên nhang mèng chú. Yà con păn phải dô sai toi, ở chú chăm lo chú. Yắm chú nhang kơ đang. Yắm chú nhang. Thì, kinh số năng cống nê. Năng si chú cống. Gong dong cô. Mày si gong dong nhau sang nhang công bố môn. A tĭk pa nhan kung, mày sung te tu tăng lái gong. Yà ai hôn mày te hông ti tim. Cún gia tài con yà, quan què, ổn lo mà. Chú cống bu yà con păn phải dô sai toi. Nhau sang nhang công bố. Nhau sang nhang công bố môn. Nhau cha nhang công bố môn. Sâu tăng yắm chú nhang kơ đang. Giáo sĩ, chú môn cống, chú môn mà, chú môn ai béo mà bông bảng. Mà bung bình, chú cống bu yà con păn phải dô. Tao vừa nói sâu chú nhang kơ đang. Vừa đâm kẻ thù, vừa đâm chúng tâm păn, vừa đâm hoi păn, sẽ thất bại bè si chú. Chú sẽ cống bu yà con păn phải dô sai toi ạ. Mày si gong khoai với tao châu, với tao môn cô. Yắm nê nhau te phát, tô màu xanh, con màu đỏ, con màu vàng. Gong dong nhang cô. Gong dong nhang. Dù mày si gong dong. Gong dong gong cô. Hẳn thế gong dong cô. Chú cống bu yà con păn. Tôi đi, păn nhang thím nhau sang. Chú cống bu yà mày nhau sang nhang công bố môn. Mày si gong dong. Dù gong khoai với tao cô. Chú cống bu yà con păn phải dô sai toi. Păn nhau sang nhang công bố môn. Nhau chêng măng nhang công bố môn. Mân nhau cô chú pa nhang công bố. Sâu thăng yắm chú nhang kơ gia. Mà bung bình. Sang chú thành chú thành được ấy. Yắm chú nhang kơ đang. Chú sẽ cống bu yà con păn. Mày si gong dong. Nhau sang nhang công bố môn. Tăng lái gong a tĭk pa nhang chú nhảy kung. A tĭk pa nhang công bố xin kung. Nê cống tao a tĭk pa yà phai hôn mày nhang công bố kung. Mày sung te tu tăng lái gong. Yà ai hôn mày te hông ti tim. Chú cống bu yà con păn. A tĭk đốc lê. A tĭk đốc. Mày te tu tăng lái gong. Yà mang păn nhang nê kiêu pang kơ cha. Nê đung lan, nê đom, nê tai. Phát nê kiêu pang kút đôi đôi lê pai tong, đào đào đôi lê pai tong. Yà sang tao nê yắm kinh số cống yà. Bu yà. A tĭk công bố. Ba môn thế này kiêu pang kơ ga mày mạng mà phát. Nhưng mà chú mạng phát, chú cống, mày si tăng nê gong mà tao công bố môn. A tĭk đốc công bố phai hôn mày, mày nhau sang nê. Mày te tung tăng lái gong năng nê, yà ai hôn mày te gong ti tim lê. Mày cún gia tài, cún gia tài, cún gia tài, con yà quan què. Lo chú sang yà con păn phải dô sai toi. Tao mà nói sâu yắm chú nhang kơ đang, chú mà cống bu yà cống, nhau lê đâm yà mà pơi yắm ti tai nê. Chú sẽ cống bu yà con păn phải dô. Mày si gong dong nhang công bố. Gong dong nhang môn. Nhau sang nhang môn. Cún te gong nhang môn. Yà ai hôn mày hông ti tim. Yà ai hôn mày hông khoai tăng mày oi nhang. Tăng mày oi nông nhang. Yà ai si hôn mày. Yà ai lòng hôn mày. Chau kong bu ya kon pan pi yu sai toi. Ya nhang meng. Ya ta sai do mai. Krang di sớng nê kon pong mà nê nói sới mai. Ya kon pong phiếu nắng nê. Ya phiếu nắng nê. Yăng sau nê. Mà đung lan sới mân pong ya kong mai tăng lái ong nê. Mai mang tăng lái sang lăn sing nê. Nhưng mà mai tăng lái ong nê. Mai năng ho chê giấy tống thùy lê. Ho đang đành chê giấy tống thùy lê. Vei ya na sung hu ya klo chau hong. Chau a. Vei thi ma pei thi sien nhang chau. Ya sien nhang chau da sien chu jo. Ba mon se mang fa ya ong. Si chau mai se mang fa ya. Gong dong ma ta kon pong mon. Vei ya pei tu do chau mai bi man. Ya ong hu wa tau bi man. Ya pei tu yut a ro. Vei ya pei tu wa tau kon mui noi kon mi yam. Ya nhang mui nak wa mai nan fat chu. Ya chu mon chu chau ma nan fat, si nan fat chu. Ma ta chau. Ya tui ta ti. Kueng na nhang kon pong nan pa ya chau ya fat chu, ma ta chau. Vei ya pei ma ta chau. Ya sien ning. Pong sa no chong lu, pong sa tung beng. Pong sa tung jau lu. Ya sien chu nhang chau ya. Sien ning. Jau san chu. Nai dung di ya kanang ya ma bai ka ja, ya ma dang ka te. Pong jau lu se. Si ya mui di. Tu va sa pu jau ya, si chau nhang pu. Hon ya, ma dau siem. Ya ni bam kan ni tei nhang chau ni. Tang ya. Ma nhai do thau nhang tin. Ma nhai tu nong nhang tin. Chau kong bu ya kong. Ya se long hon mai. Mai kun ya thai ko. Kon ya quan ve. Chau nhang va yu bu ya, yu bu pan pi yu. Ni do am chau nhang va bu ya kon pan pi yu thai toi. Pan da thim nhang sang kon chau che. Pan mung chau nhang va tiak mat che. Pan dung sei nai, nai ban gun nai ban ku. Dung kong tau sung noi nhau na ya na sung hu ya man vin dang tai ong hu chau. Ya man chau yang meng keng man chau. Ya man kong bu chau a chau a. Ma si kong bu hon pen yang chau pang mon, kon pong mon kong. Ya sang ai ni hung kon pong. Nang khui chu sung hu. Chau ai mang mai thim nhang sang tau ne di, ma chi mang tau mai thiet mai mo noi na sung hu. Ở chu kon ko thiet. Kiom nhang ni fat chau ko ne di. Ở chu mung chau nhang va tiak mat. Ở chau sang ya kon pan pi yu thai toi. Tau mo noi. Sau yam chau nhang krang. Chau kong bu ya kong mai si. Gong kwai nhang sang nhang kon pong mon. Gong kwai nhang kon pong mon. Có chau sang ya kon pan pi yu thai toi ni do pan ho kin sau jum nai. Pan tu do nhang kwai kong mai.